Ага нютагаймнай мэдээжэ шүлэгшэдэй, сэтгүүлшэдэй нэгэн болохо Батажаргал Гармажаповай «Бүхэшэгүй зулын гэрэл» гэһэн нэрэтэй согсолбори 2020 ондо нара хараһан байна. Тус согсолбори соо буряад үндэһэтэн һүүлэй 100 гаран жэлэй хугасаа соо Монгол Улас түрэтэй ямар холбоо барисаатай байгааб, Монгол гүрэнэй хүгжэхэ ябадалда 1900-гаад онуудай эхинһээ 1920-ёод гаран онууд болотор ямар хубитаяа оруулсааб гэжэ тодорхойгоор бэшэгдэһэн байна. Эгээл энэ үедэ Монголдо арадай засагай илаһанай удаа буряад изагууртай эрдэмтэдэй, сэхээтэнэй ажал ябуулга харуулагдана. Тэдээн соо элитэ эрдэмтэн Цыбен Жамцарано, Монгол ороноо шэнжэлхэ үүргэтэй Виттын эмхидхэһэн экспедициин гэшүүн Элбэг-Доржо Ринчино, Агын Сахюурта нютагай экономист мэргэжэлтэй Даша Сампилон, Монгол Уласта юстициин министрэй зүблэгшөөр хүдэлһэн, Түб Ази шэнжэлһэн ородой мэдээжэ аяншалагша Пётр Кузьмич Козловой оршуулагша Цогто Бадмажапов гэхэ мэтэ мэдээжэ зонууд тухай номой нэгэ бүлэг болгогдоо. Саашань ном сэхэхэдэ, 1930-аад, 1940-өөд онуудта бэлэн бэшэ, зоболон ехэтэй сагай үедэ ехээр хохидоһон Монголой буряадууд тухай уншагшад танилсаха байна. Тэдэ зоной үри хүүгэд, аша зээнэрынь хамта нэгэдэн, Бүгэдэ Найрамдаха Монгол Уласайнгаа бата түрыень мандуулхын, хүсэ шадал, һүр һүлдыень дээшэлүүлхын түлөө шармайн оролдоно. Гүрэн түрын хүтэлбэридэшье, хүдөө ажахын, промышленностиин үйлэдбэридэшье, эрдэм болбосоролой, соёл урлалай, элүүрые хамгаалгын, бэеын тамирай һалбаринуудташье Монголой буряадуудай туйлаһан амжалтануудаар олоной омогорхомоор. Иигэжэ Батажаргал Абидуевич бэшэжэ байһан зон тухайгаа үндэрөөр сэгнэн бэшэнэ. Танилнууд тухайгаа бэшэһэн авторай барисалга, зураглалнууд, хөөрэлдөөн, мүн солото мэдээжэ хүнүүдэй нэрэнүүд һалбаран номой нюурнууд дээрэ үгтэһэн байна. Тэдээн соо жэшээлхэдэ, буряадай зээ хүбүүн болохо, 2005–2009 онуудта Монголой юрэнхылэгшын үндэр тушаалда ябаһан Намбарын Энхбаярай намтар уншагшадта һонирхолтой байха гэжэ һанагдахаар. «Омогорхол түрүүлмэ нэрэнүүд» гэжэ һүүлшын бүлэг соо Монголой буряадуудай тон урдаа хараха нэрэтэй түрэтэй хүнүүдэй нэрэнүүд оруулагданхай. Тэдэнэй тоодо арадай нэрэ солотон, гүрэнэй үндэр шанда хүртэгшэд, академигүүд, эрдэмэй докторнууд, профессорнууд, министрнүүд, дипломадууд болоно. Одоошье манай буряад угсаатан эрдэм шудал һурагшатай, талаан бэлигээр баян гэжэ дахин лэ баясахаар байна. Мүнөө сагта 80-аад мянган буряадууд Монгол ороной наран доро ажана тэнюун ажаһууна. Иркутск хотын «Репроцентр плюс» типографида 320 экземпляр ном гараа.